Шунда бир суал бар. Бу насигьатгъа гиришгинче, межитге гиргенде салам берме яраймы? Шо нечик бола? Ильяс гьажи айта эди, гьар кимни иши бола, бёлмегиз деп. Ильяс гьажи тюз айтады. Аллагь рагьмат этгир. Айтгъан кюйде англама бажарсакъ биз. Бу салам бермеге гёрсетмей, масала, намаз жувунагъан гишиге, аш ашай турагъан адамгъа, Къуран охуп турагъан адамгъа къарышып, намаз къылагъан адамгъа, гьажатын этеген адам бола туалетде. Шу гьалларда намаз зат салам бермеге гёрсетмей. Масала, гьажатханагъа баргъан заманда арив телефонун чыгъарып, телефон булан сёйлейгенлер бола. Шу сёйлеме гери урулгъан. Ярамай, гьарам бола. Аш ашайгъан гишини уьстюне барсанг, берекет берсин деп айтма гёрсете. Ассаламу алайкум деп, ончакъы сыйлы зат буса да, салам берме гёрсетмей. Саламны алмакъ борч болуп къалагъан саялы, бир ютгъуна тургъан вакътиси бола, ашайгъан вакътиси бола. Шогъар къыйын болмасын, жавап беремен деп ютгъуна туруп, къакъы зат гелмесин учун, шогъар салам бермей, гёрсетмей салам берме. Къуран охуйгъан адам да оьзю бир аятгъа, бир ерге гелип, не буюм бар, ким сагъа багъып бурулгъанда, шо заманда саламны берип сёйле шогъар. Бу намаз къылагъан адам да оьзю намаз къыла да, бу да англашыла. А бу межитге гирип гелген заманда бу айтылма да айтылгъан, эсинден чыгъып къалмакъ да бола адамлагъа. Эшикден гирип гелгендокъ «Ассаламу алайкум» деп айтып, бу межитге гиргенде салам берилинмей. Межитни саламы эки ракаат тагьият намаз башлап. Эки ракаат, шу межитни сыйлап эки ракаат тагьият намаз къылгъандан сонг, шу къырыйындагъылар, онг ягъындагъы, сол ягъындагъы адамлар эшитеген кюйде, бек айры, гьатдан озуп «Ассаламу алайкум» деп айтып къычырып бермей, «Ассаламу алайкум» шулай алаша гьалда бермеге суннат бола. Шу къырыйындагъы адамлар олтуруп тура, масала, намаз этмей, мен айтагъан кюйде, Къуран охумай, бир зат этмей. Намаз къамат этсе, намаз къылар эдик деп къарагъан жамаат бар. Беш-алты адам, бир адам бар буса да гьатта. Сен эки ракаат суннат намаз да къылып битгенден сонг, астаракъ, о ягъындагъы, бу ягъындагъы адам эшитеген кюйде «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь». Шуну бермеге суннат бола. Гьар ким оьзю бир машгъул болгъан иши бола. Шону бёлмегиз деп айтмакълыгъы, муну о ашайгъан адам болсун, Къуран охуйгъан, дагъы шулай бир ишге, мен айтып гетген ишлерде машгъул болгъан адамгъа къаст этип айтма ярай, Ильяс гьажи. Башгъа билмейген улан тюгюлдю межитге гиргенде салам бермегиз деп айтагъанлыгъы. Шу саламны масъаласы шулай къысгъача. Бир нече адам межитге гирип геле къала, артылы-алдылы тыгъылып. «Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум». Бары да берме гьажат ёкъ. Шу жамаатны ичинде, шу бир жамаатны ичинде бир адам берип къойса да, шу салам бола барына да. Не де бир эретуруп турагъан, очарда беш-алты адам бар, оьтюп барагъан бир 20 адам бар. Шу 20 адамны ичинде бир адам салам берип къойса да, шу савлай оьтюп барагъан шу ёлавчуланы барысын да гюте. Бир де 20 адам «Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум». Шогъар салам берме гьажат ёкъ. Берген булан о гюнагьлы болмай. Я, арты-алды ёкъму? Бу салам алагъан адам инжип къала. Бири берип къойса, таманлыкъ этмейми деп айтып. Шо яхшы зат да, шолай бир тамаша гёрюнеген болуп къала. Гёресиз, ислам дин, шариат нече де арив къургъан. Гьар бир ягъын терге къарасанг, ибадатда болсун, не затда болсун, адам сюеген кюйде, гёнгю алагъан кюйде, къыйын гёрмейген кюйде этилинген бу ишлер.